Péi. Ouè, madonna. Oh, ouè. Au temps de notre jeunesse. T'a pa cognù can on va lo Sarlat? Que a modo. Mi trovo la séjón. Alor, la conta l'é seutta que dze sé, que camèn n'en beuttoù su sta tsasse ou trézor, perqué dz'avò vu desù eun livro que dizave que euntchè dou mille é sette, parèi, sé pa se l'é na léjanda ou na baga pe dabón, y ave eun campagnar de seu, de Réza, de mè, que eun dzor y ave dza tré le tartifle, é sé ten y a trovoù euna pépita d'or, probablemèn. É y ave eun kilo, pieu ou mouèn, i dizavon. É m'an deu que sta pépita, si seu y ave préza, y ave addirittura consegnà, dizèn, a la force de l'ordre. É camèn de sen que sé mè, on sé pa pi que feun a fé sta pépita. L'é pa sbalià. É alor n'en deu: no mettèn eun tsasse ou trézor, y a eun tsavèn de tartifle ou frèque é y a na pépita dedeun, pe rappelé sta conta seu, que l'é na baga de seu. É voualà. Tot lai. Voualà. Bon. Magara n'en la chanse de tracutire Daniela. Daniela pou no, magara, le pieu. Si po. La conta que t'i fé té, la conta que si incuite. Eh? É la conta dit que i an troà la pépita d'or dézot in djenévro, protcho dou tchan, là qui sa pa come. Ah, voualà. Protcho. Dézot in djenévro. É co no in tchertchà de comprendre que fin l'a fé la pépita, tanque a na serta périoda se sa ioù que a l'ire. A la fin sembie que a l'ire a Turìn é que l'an li Real Savoia. Justemàn, dé sou momàn là, pépita, pa ma... Come trovo? Però lo fato que l'a sta-ie que i an troà sta pépita, i an sta-ie de djen que vegnaon de foura, surtoù de zona de Turìn, Bergamo, se pohte, i an vegnì é vegnaon tchavéi, pe vére se troaon l'or in Imaréza. D'or in Imaréza i an pa mai troà-ne. I è na péra que se crie quarzo aurifero, que forme tota na grossa ligna outre pe lo Mont Ros, que adès l'è hta montagna qui é se, é que no in patouè crièn lo tchemìn di fèye, la strada delle fate. La conta serie sala, l'idéa serie sala. I an pa troà d'or, ma i an troà l'amianto. Se fa mieui que poui tu sfrutoù pe... Alora, i an troà la meanta, é la meanta l'a sta sfrutà ou comensemèn sempre pe li Savoia. Dèi sen, can lour i an pa ma aviù-ne in manca, l'a rivà na dita de l'Angletèra. É que l'a sfrutà li véne, l'a sfrutà mal, perqué l'a fé de grosse tchave, de grosse borne, in campèn tot ou tor dou veladjo tote li réhte, li scorie, tot ou tor dou veladjo, dju pe lo bou é dapertot. Pu tar l'a rivà apunto sta dita de l'Angletèra, que l'a impià ou ten de guèra. Ou ten da seconda guèra, l'a sta na baga pe no, pe Imaréza, veramente importanta, lo fato da meanta iche, perqué li djen que travayaon a meanta alaon pa in guèra. Perqué lo fato de teréi foura la meanta, que servae pe fére li canón, pe fére de par di car armà é tot, fejae in maniére que i aon pa pu manca d'aléi in guèra. É alora li djen travayaon tuit, que travayaon omo, travayaon femèle, fejaon li cholte é fejaon li tchave. I omo fejaon li tchave, teraon foura la meanta. La meanta, a le son de fibre, io i méte n'èi cahcugne, fa mae betéi-ie tchoze, eh? Londje parè, iron de fibre, sembiaon de fi de lana, pu ou mouèn lon parè. Alora vegnaon terà foura di roc, li roc d'Imaréza son tuit pièn de meanta, perqué serpentinite a l'è pièna de meanta normalmente, però iron de fache londje parè que vegnaon terà foura. I omo ie tchavaon, teraon foura, compito di femèle a l'ire sut de tote sedréi-ie. Sicché déaon tote invréi-ie, sedréi-ie, ie betaon didèn de terèn, é si terèn i aon de tamiche, setacci, dou pu gro ou pu pitchot, in maniére de rivéi sempre a teréi foura arque. É lo fejaon se, Chassan, apèr de la scola. Ire la porta que se intrae didèn la scola é la porta contre que se travayae la meanta. De tot so se, i an travayà la meanta iche tanque pu ou mouèn dou 64, 63, 64. Dèi que i an levrà, i an fé la conta, dijèn parèi, l'a sta crià la conta di mort, perqué l'a sortì la questión de l'amianto, l'asbestosi, eccetera. In realtà, in Imaréza l'a mort gnun. Gnun. L'unica persona que l'a morta, poro Djan, perqué l'a aviù in roc in testa. Que pure didèn la tchava. Gnun. Alora i an fé de studio, i è de medesìn que i an tchertchà de comprendre perqué so l'a capità, é li doe rajón que i an sta dounà, i an sta, premira baga, que li fibre da meanta d'Imaréza son londje é malène da rontre, perqué lo problema son li fibre pitchode pitchode que te respire, intron dan i polmón, foron i polmón é se mor. Lo problema gro l'è sut. Quindi premira baga perqué iron grosse. Seconda baga perqué li pouèn là que i an terà-ie foura, ire na letchéira é de rangai. Sicché l'ire sempre umido. L'éhtre umido fejae in maniére que la poussa a se levae pa. É tréjima baga, lo gro travai l'a pa sta fé iche, ma l'a sta fét in d'atre pohte, là que iron li fabreque que lo travayaon. Pe li djen d'Imaréza, la meanta l'a sta na gran richesse, perqué l'a permetù a de fameuille intire de poéi vivre é surtoù de pa aléi in guèra, que l'ire la baga pu... Adonca la baga pu importanta. Come avantazetica come sise dou Gran-Sen-Bernar, que fezavon le... giusto? Ora, come in sa tuit, a métà di an 90, l'a sta-ie na louè européenna que a desidà que fo-la bonifiéi tote ste zone. Io vo dio la verità que no come queumeuna in abastansa alà contre, perqué come in vé ora la zona comunque a l'è tota acouatà de bou, acouatà de moffa, acouatà d'erba, acouatà de tèra. É alora sé pure poussa. Ire mai poca, porte proprio fran ou veladjo de Tchassàn, é la nohtra pouéra l'ire que, se te me arive avó de pale meccaniche é te iune a mettre sus, totta la poussa que n'in pa pris 50 an devàn, no la prendìn ora. É l'a pa sta gnun afére, perqué, bon, l'é na loué européenna, de lachéi pa descutéi, que y an arevà-no de sot, orèi é to so, d'in cohté y an arevà-no chiaramente de sot que an permetù-no de fare co d'atre travai. D'atro cohté, l'é que pe lo momàn, ad esempio, se no va su Tchassàn, fé tchica impressión, perqué y an betà to de grosse reti, y son to li djen que voyadjon de camici bianchi, semie èhtre su la leuna, caschi, de gro cartèl avó écrì divieto, zona pericolosa, zona... ma pe lo momàn fonchoune paré. É specifico invece la Borna da Guiassa, sen que io y é troà di conte, alora y é que li djen portavon vardéi la tcher, li salàn, li boudìn, sen que y avon da vardéi, portavon sé. Tu fan? La tcha y ére la porta, é la porta que vèi su là, na parte comme la porta do 1700, l'a sta tchica refèta. La porta in métal, lé dedén ora, pe pa lessé-ne sorte. É la tcha l'a lo prére. É lo prére ou l'a in carnet, in redjistre, lacoù marca faméya pe faméya, di qui a portà tre tchéne de salàn, catro tchéne de boudìn, que nen sai io. É can a l'ire oura de vegnì prende la roba, falave passé avó lo prére, lo prére martchave é torna. Sot tanque pieu ou mouèn 1930, 35. Préou ten de guéra, torna tchi, pe lo problema que iron li fascisti que entravon dén li mite, portavon via tot. É can iron pa lour, purtroppo fa co dire-lo, iron i partijàn. Qui l'ai pi rajón, qui l'ai mouèn rajón, ma li djen iron tchica stouf de se fare porté via to sen qu'i avon. É si que i vegnisson su sé, y an tornà, tot catchéi tot insé, là ire pa gnun que marcà, é li djen in sou momàn iron tut insembio, tchertchavon de vivre lo pi possibio tut insembio, voilà. A l'ire, tanque tchica de ten fét, se poave vére de pieu, a metà de, intorno al 1985, 87, l'é sta na frana, que forse vegnàn su no vèi, é l'a fét tchére dju de roc, que y an chou-la tchica, y an blocà-la tchica, y an vegnì de speleologi, sé pa comme dire-lo diversamente, y an alà dju per 35 mètre. É là ora y é in roc de travér, là y é in gro roc de travér, l'a pamai sta gavà, é voilà. Dión que le spiegazioni son doe, la preméra spiegazione é que no troìn desù na faglia, si que l'é totta borne, totta la zona. Infatti dèi tchi se vèi pa, ma se vèi lé su in Somarésa, vèyo que y é Somarésa, se dechèn, Tchassàn, se dechèn. Érésa, se dechèn, Imarésa, se dechèn, l'é totta fèta paré, é perqué frane, é alora na rajón l'é tchi, que l'é tot praticamente a borne, é si que l'aria passe dapertot. Seconda rajón que an donà-no, que can l'é staye la frana, y an troà in guiassé dezot la frana, é là, tcheu li savàn y an definì-lo ghiacciaio balteo fossile, na rèhta do ghiacciaio balteo, que fisse ancora dezot, quindi a donne sa, é sette son pieu ou mouèn i rajón que an donà-no. Que o y é veramente, sin pa. Comunque, y é tcho que, pe hi que cognisson la zona, Tchampèi da Piana, que se troue dju pe de là dezot, y é pa na grossa borna paré, ma y son de borne, li apélon bouca, sor l'aria frèda. Sì. Merci, merci. Merci. Ma te di que alora la pepita, y é fran pouèn a léjande? No, la pepita. Y é pe dabón? Probabilmente l'ire pa d'in quilo, in quilo l'ire ezajérà. Là l'é comme hi que van pehtchéi é que oh, mè y é pehtchà in trouta de 2 kg é demé, é poué me tchasse de pieu. Ca y ire oi, que y son de documàn que l'é sta retroà, que l'é sta donà in man a l'intendente del momento. Invece volevo dire sul libro, ma lei che aveva il libro, lei aveva scelto il posto. No, no, y son sa. Ah, sì, però sì. Ah, se lo trovano adesso... Vegnèn su con te a fare la foto? Eh? Adesso non fai fotografie? Putain, inquiète, c'est autant. Matteo, te que ti tchi, qu'i djide, va, que su da mè. Na, te comprègno. Incamé, incamé. Vieni su con te. Qualcuno con le unghie. Passiamo a cucina. Ah, ci potrebbe ben passare su di là. E ci vai? Io non voglio stare davanti a quel punto prima di... Ah, no? Ti su, atèn. No. Invece così. Non prendere di là, va. Y é là, nen so. Se vuoi vado. Mi prendi?